Centrafricaine, Centrafricain, ngbonga ni alingbi awe. Laso mercredi, e yeke londo titene e tene tënë na ndö ti travaux dirigés numéro 24. Laso mbi yeke kiri na poko ti ahunda ti ala oko na oko. Asara laso dimanche oko, ala posé gba ti aquestion na ndö ti kodro. Question ti ala mingi ayeke na ndö ti ANE. Ambeni aquestion ni ayeke na ndö ti économie. Ambeni aquestion ni ayeke na ndö ti aturugu ti kodro ti e. Ambeni aquestion ni ayeke na ndö ti wala acampagne so acommencé awe. Mais gba ti aquestion ni mingi gi na tënë ti siriri so ayeke na ya ti kodro ti e. Et puis ala yeke hunda atene e yeke gue ande na élection lawa. Est-ce que wala ANE so lo laa lo yeke mokonzi ti sarango élection na kodro ti e, fade lo yeke wara ande temps titene lo mu iri ti azo oko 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 na ya ti RCA et puis na ya ti akodro wande kue? Ambeni ayeke tene atene place so si wala ambassade ayeke daa ape wala consulat ayeke daa ape, fade ala gue ande titene ala voté na ndo wa? Ayeke aquestion so kue si ita ti e Wilson le Sage Ndindapu aposé. Radio Asi Bonanga Monfunga Studio aposé question. Jonas Nzoko lo kue lo posé question. Mauricio Navarro Pedro kue ahunda tënë. Ambeni atënë ni ala hunda na ndö ti Angola Gate, na ndö ti don so Angola asara na kodro ti e. Iri ti ambeni azo ni so ayeke l'homme certifié Jean-Jacques Bissenge kue ahunda question. Régis Vianney Pata lo kue lo hunda tënë mingi na ndö ti azo so si ala ngba na kodro wande wala lege akanga na ala kâ na mbage ti royaume ti Maroc. Asara ande tongana nyen si ala yeke ga? Gildias Tio Kongba kue ahunda ndo mingi. Matt M Yamale kâ na États-Unis, tënë ti kodro ti lo aso lo, lo ngba titene lo hunda ndo. Mustapha Mahamat, lo so lo yeke hunda aquestion mingi, mais aquestion ti lo ayeke ngangu question. So kue ala hunda tënë. Mbi bara Frédéric Sere Pouraya, merci so lo yeke baa mbi. Mbi bara Faustin Kaosem Ngombi kue. Mbi bara ala kâ koko kue. Mustapha aposé question ti lo gi angangu aquestion. Fade e ke tara ti kiri na poko ni oko na oko. Na poko ti Mustapha, fade e ke wara ita ti e ti wali Mireille Solange Nzanga. Oubangui Chari kue lo posé question lani na dimanche so ahon kâ, mbi kiri na réponse ni ape parce que iri ti lo akpa iri ti avatar. Lo wani lo sigi na identité ti lo na mbi awe. Atene iri ti ni ayeke Mande Njapu. Lo fa mbeti ti lo na mbi, lo fa carte d'identité, lo fa aussi carte de séjour ti lo. Mbi tene bon, comme lo fa iri ti lo awe, fade question ti lo laso mbi yeke diko. Anicet Nazaire, Randé Sio kue aposé question. Azo mingi mingi aposé question, fade e tara titene e kiri na poko ni na ala. Mais kozo kue titene e li na ya ti aréponse na aquestion ni so, mbi ye encore titene mbi gboto mê ti a-ita centrafricain na centrafricaine. Toujours tënë ti COVID-19. Il faut ala sara hange na COVID-19. Il faut ala protéger tere ti ala. Ala girisa masque pepe. Ala girisa ti sukula maboko ti ala na gel hydroalcoolique pepe. Ala girisa titene ala zia eau de javel na ya ti ngu. Mo so mo na ngangu ni ape, girisa tënë ti savon. Mbi bara mo mingi Balezu Edezekani. Savon titene mo sukula maboko ti mo. A-ita ti e so ayeke na ya ti taxi moto, il faut ala sara hange. Azo so ayeke na ya ti bus, il faut ala sara hange. Sista Ngola Ramadan so ayeke surveillante principale, lo fa ngbonga so mbi doit titene mbi sara na travaux dirigés so awe, e yeke hon mingi ape. Mbi bara mo mingi Anselme Patrick Doiclé. Merci. Bon, mbi yeke commencer kiringo na hunda ti ala na ndö ti kota mbeni tingbingo tere so laso, gbia ti kodro na azo ti kamakite so ayeke na ya ti COD 2020, so ala bongbi tere ti ala, si ala hunda na gbia ti kodro, gbia ti kodro ayeda na pekoni, ala gue ala baa lo, ala pika patara na ya ti ngia, ala tene tënë ti be ti ala. Président akiri nga na peko ti tënë ni na ala. Tënë ti a-ita ti e ti COD 2020 ayeke mingi na ndö ti ANE, na mingi na ndö ti retard so ala tene ti ala atene ANE amu retard. Na ndö ti so atene il faut e gue na élection na le 27 ni so, ti be ti ala atene alingbi ande fade e yeke gue na élection na le 27 ni ape. Parce que Cour constitutionnelle na ANE, et puis azo so ayeke na ndö ti comité stratégique so ayeke premier ministre, ala sara mbeni bongbi si ala baa chronogramme ni oko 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 kue. Et puis Cour constitutionnelle atene ti lo atene il faut arespecter gi la loi. Donc a-ita ti e ti COD 2020 so, azo ti opposition, oko na oko na oko na oko na oko, ala kue ala tingbi tere ti ala. Ala gue ala baa gbia ti kodro si ala pika patara na ya ti salle ti conseil ti cabinet. Ala pika patara pendere, zonga ayeke ape, wala tengo tënë ti mbana ayeke ape. Ala ga na nengo tere. Ayeke akota zo laa aga. Achef ti aparti aussi. Ala ga ala tene tënë ngbii na président. Si gbia ti kodro atene na ala atene e yeke gue gi na élection na le 27 décembre. Ayeke so constitution laa afa. Mais tongana ANE laa si atene ti lo atene e lingbi ti gue ape, fade e yeke tingbi ande tere titene e ma tere. Mais jusqu'à laso ANE atene ti lo atene ni yeke na ambeni akete kete amarge ti possibilité ti ni titene ni tenir élection ni na legeni. Fade ande ayeke mu constitution, ayeke baa constitution tënë ti so gbia ti kodro atene laa, ala calculer. Tongana so e yeke calculer giriri na école primaire na bâtonnet. Parce que 90 jours, hein, 90 jours avant fin mandat ti lo, ayeke combien de jours? 90 jours, tongana atene ayeke 3 mois so. Il faut ala yeke compter un, deux, trois, quatre, cinq, borne ni acommencer na un jusqu'à dernière borne ayeke 90. Si abaa ni, fade so amu calendrier, acompter un, deux, trois, quatre jusqu'à 90 na calendrier awe. Fade e yeke duti ande na ya ti délai constitutionnel titene e gue na élection. Ni laa, tongana gbia ti kodro ayeke mathématicien, atene tënë na ala, fade zo oko oko ayeke kiri na ndo ti lo, ayeke mu calendrier titene ala diko yeke, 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 yeke ngbii, ala yeke baa ande. Fade e yeke gue na élection. Na tënë ti so ala tene tënë, gbia ti kodro, mais azo mingi azia iri ti ala na le ti mbeti ni so pepe so, fade e yeke sara tongana nyen? Mais gbia ti kodro atene na ala atene ayeke gouvernement et puis na azo ti parti so ayeke animer parti ti ala laa, ala doit titene ala sara gba ti campagne mingi na gouvernement na ANE titene azo ague azia iri ti ala. Na élection ti tango ti la Grisi so ague ngbii jusqu'à na 2015, 2016 so, mo mbeni babâ ti molenge, mo peut ti mu iri ti amolenge ti mo na iri ti a-ata ti mo na ambeti ti ala, mo gue na centre ti enrôlement. Fade mo gue mo inscrire ala, sans tënë. Ayeke suku nga na mo ape, parce que mo ga na mbeti ti ala, mo laa mo yeke babâ ti ala. Mais ti so ape encore ape. Ti so zo oko oko laa adoit ti gue parce que ayeke sara enrôlement ni na biométrie. C'est-à-dire que ayeke mu photo ti mo. Bien. Tongana ayeke mu photo ti mo so, ayeke mu photo ti ambeti ti mo aussi. Et puis tongana amu photo ti mo awe, ayeke zia na ya ti ordinateur, aga ye so ayeke tene ni reconnaissance faciale. Donc so zo apeut ti mu gba ti mbeti ti amba ti lo ti gue titene ague aenrôler ape. Zo apeut ti mu ambeni afaux mbeti ti ambeni azo ti gue ti enrôler ape. Même si mo so mo gue ti enrôler si mo yeke faux, mo gue mo enrôler tere ti mo awe, mo peut ti londo ti gue ti enrôler tere ti mo na mbeni ndo pepe. Parce que reconnaissance faciale so ordinateur laa ande na base ni ague ti lo ti ke. Ni laa si nombre ti azo adiminuer. Mais nombre ti azo so ala zia iri ti ala daa ahon ti 2015, 2016. Nombre ni so ahon quand même na nduzu kete. Mais guengo ti enrôler ngo zo, ague ayeke gbu mo gbungo na yanga da ti mo na ngangu si ague enrôler mo ape. Ayeke ye so ayeke volontaire. Fade mo laa mo yeke londo titene mo gue volontairement titene mo exprimer droit civique ti mo, fade mo zia iri ti mo daa. Donc, e ku gi yanga ti ANE, tongana ANE asara kua ti lo kue awe, fade ANE ayeke tene kua ti ni alingbi awe, voilà, e gue na élection, fade e yeke gue na élection. Atënë ti nzi so azo ayeke tene kirikiri atene lo so ayeke nzi vote, lo so ayeke nzi vote so. Mais comme ye ni ayeke électronique so, fade e yeke baa ande zo so ayeke nzi vote ni. Awe na ngia na yanga azo ti COD 2020, ala na gbia ti kodro, comme covid ayeke, ala peut ti tene ala bara tere, ala serrer maboko ape. Atene bon, au revoir, fade de temps en temps, ala yeke ga soit individuellement, soit collectivement, soit deux par deux, titene ala baa gbia ti kodro titene e leke tere si e gue na ya ti élection na ya ti siriri. Baa tënë so gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra na azo ti COD 2020 ala wara tere laso, ala pika patara tongana amolenge ti kodro, amolenge ti baba oko, amolenge ti mama oko. E si fadeso na hunda ti Winston Le Sage Indi Nzapa. Mbi bara mo mingi. Mo tene, mais ndo so si ambassade wala consulat ti e ayeke daa ape, azo ni ayeke gue na ndo wa ti voter? So ayeke question so mo poser na mbi laa. Mais mbi peut ti kiri mo réponse ti fa na mo mbi tene, na ya ti RCA ge so tënë ti consulat na ambassade ayeke ape. Tënë so mo tene so abaa azo so ayeke na akodro wande so a iri atene ala yeke diaspora centrafricaine na kodro wande wala na Afrika wala na Amerika wala na Asie, Océanie, tout ça là. Ni laa mbi tene mo mbi tene ti londongo na le 6 septembre so ahon so jusqu'à na le 18, fade azo ti Congo Brazzaville ayeke mu iri ti ala ti zia na ya ni. Congo Brazzaville na République démocratique du Congo. E yeke londo na le 15 septembre jusqu'à na le 21 septembre, fade ANE ayeke si na Afrique de l'Ouest, na mbage ti Togo, Bénin, Côte d'Ivoire. Mbi penser na akodro kâ so, na akodro so mbi di so, a-ambassade ti e ayeke daa. Fade même mo yeke na ya ti kete kodro ti akodro so mbi di ge so, fade na temps ti vote, ala kue ala bungbi tere ti ala na bureau de vote so ayeke na kodro ti ala, wala mo yeke na Lyon si ayeke na Paris. Bon, ala londo na Lyon ague na Paris parce que tënë ti kodro laa, il faut ala gue ala voter. Du 17 au 28 septembre, fade ayeke du na kodro ti Tchad. Azo so ayeke na Tchad kâ, centrafricain so ayeke na Tchad, ala ma mbi, ala hinga atene ANE ayeke si na ala kâ à partir du 17 au 28 septembre. Bon, ti londongo na le 10, tënë ti kekereke jusqu'à le 16, ayeke azo ti Soudan na azo ti Maroc. Fade ANE ayeke tokua angangu azo kâ ti gue na tablette titene ague amu iri ti ala azia ni daa. Ti londongo na le 17 septembre ti si na le 22 septembre, ayeke a-ita ti e so ayeke na sese ti Guinée équatoriale. Tongana amolenge so ala yeke na Guinée équatoriale ala ma mbi, entre le 17 et le 22 septembre, fade a yeke su iri ti ala titene ala voter. Na du 16 au 22 septembre, fade ayeke du ande na ya ti zone Europe en général. Du 16 au 22 septembre, zone Europe, ANE ayeke si na ala kâ. Du 20 septembre au 1er octobre, fade a-ita ti e so ayeke nduru ge na Cameroun, ala yeke wara azo ti ANE. Ala yeke mingi mingi, acentrafricain na acentrafricaine. Ala yeke mingi na Cameroun so fade ala yeke wara azo ti ANE. Ti londongo na le 30 septembre ti si na le 11 octobre, ayeke du ande na zone USA, Amérique du Nord. Fade azo so ayeke na sese ti USA, ala so ayeke peut-être na Canada aussi, ala yeke wara ande pasa titene a mu iri ti ala si ala gue ala soro gbia ti kodro ti so ala ye titene ala soro lo. Ita ti e ti radio asi Bonanga Mofunga studio. Mo hunda mo tene ka ayeke sara amandako ti sorongo azo so wala aprésident ti kodro na adéputé so depuis 2013 so asara ni so ndali ti nye encore jusqu'à laso angba ti sara? Ni laa mbi tene mo gi tënë oko, mbi tene tongana mo yeke zo so mo yeke na radio, radio ayeke titene a informer azo, radio ayeke titene a éduquer azo. Radio ayeke zo so journaliste ni fade lo yeke gi anzoni tënë so lo tene na ya ti aradio titene azo aye peko ti radio ni. Mais comme mo poser question awe, mbi kiri gi na mo mbi tene depuis 1993 jusqu'à na 2015, 2016 si laso e ti gue ande na 2021 so, Ayeke sara élection ni titene acentrafricain so ayeke mo aussi, ayeke mbi, ayeke a-ita ti mbi ti koli na ti wali so e yeke na nationalité centrafricaine, titene e gue e soro mbeni zo oko na milieu ti agba ti azo so kue ayeke za candidature ti ala titene lo ga gbia ti kodro. Fade e ge so e yeke ti na Bangui ge, fade e aussi e yeke gbingbi tere ti e ti gue ti voter adéputé ti ataa circonscription oko oko oko, titene e wara adéputé so ayeke représenter peuple na Assemblée nationale. Baa nda ti élection laa mbi tene na mo so, ita ti mbi Kongumbe. Jonas Nzoko, mbi bara mo mingi. Mo tene, mais e yeke na ya ti gouvernement ti union nationale ape, e yeke na ya ti gouvernement ti transition ape, mais programme ti FAT ni ayeke so wa? Hein? Programme ti lo so si lo ga ti lo, asoro lani lo titene lo ga gbia ti kodro so. Programme ti lo ni so ayeke ti so wa si e yeke baa mo tene gouvernement lo ni ayeke gouvernement ti transition? Voilà question so mo hunda laa. Si mbi tene na mo mbi tene, e so kue lani e gue ti de gaba ti ga gbia ti kodro, li ti e ayeke 30, mbi Fidèle Ngouandjika kue mbi yeke na milieu ni lani so. Zo oko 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 ayeke na programme ti lo, projet de société. Mais avant titene e gue ti de gaba so, ala so ayeke kozo ti e tongana madame Catherine Samba Panza so lo yeke président chef d'État ti transition lani, tongana amu na lo ngu 2 titene lo sara si bera ahunzi, lo sara si azo aza ngombe na sese, lo sara si adésarmement na ye so kue ahunzi awe. Fade e yeke gue ti de gaba titene e sara programme économique titene e développer kodro ti e kanda bera ahunzi awe. Mais mawa ni so, bera so ahunzi ape, ade ti désarmer azo ape. Mbi tene mbeni lani mbi tene désarmement, même Patassé aréussir na désarmement ape. 10 ans. Bozizé aréussir na désarmement ape. 10 ans, asara 20 ans. Djotodia aga amu kodro, lo réussir na désarmement ape. 1 an, ça fait 21 ans. Samba Panza, lo peut titene lo sara kua so si akota akoli so akara ala na ya ti 21 ans, lo peut ti sara ni na 12 mois ou na 24 mois ape. Mais tongana lo peut ti sara ape, akara lo, lo sara ye so atene iri ni Forum ti Bangui so ayeke consultation populaire à la base ague ahunda na yanga ti da ti acentrafricain oko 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 jusque na ya ti kete kodro. Hein? So ayeke kota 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 mango tere. Hein? So ayeke tene mbeni sorte ti dialogue, a iri ni atene forum na yanga ti munzu français. Donc zo oko oko atene tënë ti be ti lo asu na mbeti. Fadeso aga na ni, angangu azo ti hingango mbeti ti Bangui ni so, ala gbu li ti ala daa, ala na azo ti communauté internationale so ayeke aider e na afonds Beku. Ala baa ni ngbii asara mbeti ni atene bon, baa tënë so acentrafricain oko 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 atene. Centrafricain ti Bangui, centrafricain ti Congo démocratique, centrafricain ti Tchad, centrafricain ti Afrique de l'Ouest, centrafricain ti Amérique, acentrafricain so ayeke na France, ala kue ala tokua représentant ti ala. Représentant ti France laa lo Gabirol. Atokua zo, zo kue aga atene tënë. Donc atënë so asara ni ngbii asigi na mbeni amolongo ti tënë so ason kodro ti e. Asigi na ni 630 à peu près. Hein? Donc atene 630 so, numéro 1 ni, il faut amu kodro na coup d'État ape. Numéro 2 ni, il faut asara élection. Numéro 3, il faut azo aza ngombe na sese. Numéro 4, il faut azo afa yaka mingi. Numéro 5, il faut école aga nzoni, amolenge ague na école. Numéro 6, il faut hôpital, asara hôpital na lege ni. Numéro 7, ngu ti nyongo ni, il faut centrafricain kue ayeke na ni. Numéro 8, atene tënë ti wâ ti dada. Numéro 9, il faut aleke da. Numéro 10, il faut aleke lege. Numéro 11, il faut aleke a-école na université. Numéro 12, il faut aleke atënë ti achemin de fer. Numéro 13, il faut azo angba encore na ya ti kando ti lango tongana anyama na gigi pepe. Donc oko na oko na oko ngbii jusqu'à 600 et quelques. Donc mo zo so na milieu ti baleota so, tongana mo gagné élection ti 2015-2016, projet de société ti mo ayeke lié na ya ti a 650 recommandations, 630 recommandations so. Fade na ya ti 630 recommandations so, ni laa si ayeke sara titene asigi na constitution, asara na ni awe. Fadeso atene ya ti constitution laa atene mo so mo ga gbia ti kodro, il faut mo za a-institution tongaso oko, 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 oko na sese. Ni laa. Donc mo peut ti sara mbeni nde ape, il faut mo sara gi tënë so si afa na ya ti 630 recommandations so. Baa ni laa na ndo so si lo so lo gagné mandako ni lani ayeke Faustin Archange Touadéra. Lo mu recommandation so, so acomité de suivi ni, président ni ayeke kota magistrat, lo ti président ti Ligue des droits de l'homme, so azo kue ahinga iri ti lo ayeke Joseph Bindoumi, amu agbuku so kue aga na poko ti prestation ti serment ti président ti kodro, amu ayoro na lo atene lo baa mbeti so, apeuple aye titene mo sara kua ni laa. Bon, lo mu mbeti so awe, fadeso comité ni ayeke suivre ni pas à pas. Chaque année, avant titene président atene tënë ti bilan ti lo, président ti comité de suivi asi ga ayeke fa atene, a 100 premières recommandations so, baa 72 mo sara, mo baa 28 ade. Na deuxième année atene baa mo si déjà na 200 et quelques awe. So ayeke na lege ni me so ade. Baa ni laa ayeke gue na kodro ni yeke yeke ngbii aga si na ndo so atene en-en, na mbage ge atene il faut mo sara accord na azo ti bira so, parce que e ye bira encore ape, e ye titene mo tokua l'armée centrafricaine ague afa ala ape, ague atiri na ala ape, parce que ayeke amolenge ti kodro laa. Allez, asigné accord na Khartoum. So ayeke année passée na février 2019. Fade mo yeke sara armée de garnison. Fade mo yeke za armée oko, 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 mo yeke mu amolenge ti kodro, ala yeke sara concours titene amu armée na ya ti akodro nde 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 nde, aga encore armée ti mara pepe. Ni laa i yeke baa ayeke sara yeke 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 so. Donc ita ti mbi Jonas Nzoko, projet de société ti zo so agagné élection lani, afondre ni na ya ti résultat ti forum ti Bangui awe. Même mo so mo yeke ga ande ti mu kodro na 2021 ti gue na ni, gi toujours na ya ti arecommandation so, ni laa mo yeke gue na devant titene kodro ti e akiri encore na ya ti pasi pepe. Baa programme ti président Touadéra laa mbi fa na mo laso so. Mbi bara mo mingi, Mauricio Navarro Pedro. Mo tene don angolais so asara na Angola amu na kodro ti e so. Mbi tene mbeni tënë na ndö ni. Nyen laa si asara na nginza so? Ni laa mbi ti tene na mo, Navarro Pedro. Nginza so si a-ita ti e ti Angola amu ni na i ahon à peu près 10 milliards. 10 milliards de francs CFA. Ni laa wala 10 millions de dollars, so aga 5 milliards de francs CFA. Donc nginza so alingbi lani titene président ti kodro ni so ayeke madame Catherine Samba Panza ala payer na ambeni abon, asara na dépense ti souveraineté. Aleke na akua ti kodro tongana payengo ambeni abourse, payengo salaire, payengo aretraité, ambeni akete abon intérieur so apayer. Bon, tanga ti nginza ni fade asara na ambeni adépense discrétionnaire ti gbia ti kodro ni, et puis na ambeni a-institution. Ala ma awe. Bon, gi tënë so gbia ti kodro lani so iri ti lo ayeke madame Samba Panza Catherine lo tene laa. Ni laa mbi mu poko ni mbi tene na ala so. Mbi mu na mo merci mingi. L'homme certifié, mbi bara mo. Mbi ye fa titene mbi kiri na poko tënë ti mo ape, parce que mo de titene mo fa vrai iri ti mo ape. Mais mbi yeke kiri na poko ti tënë ti mo laso, mbi pensé ti poko ni, même en inbox, mo fa vrai iri ti mo, so mo yeke koli, fade mo fa iri ti mo na mbi ande. Mbi yeke tene question ti mo laso. Mo tene pourquoi angbene génération, c'est-à-dire angbera angba so si abuba kodro ngbii so ala échoué awe so, pourquoi ala za place na afini génération asara kua ape, et puis ala gue ti ala, ala duti na retraite ape? Si mbi tene mo mbi tene, ngbene génération na fini génération kue ala yeke vivre gi na présent. Mbeni ayeke vivre na passé ape, si mbeni ayeke vivre na futur ape. Et puis tongana ala so ala hinga atene ala yeke afini génération, ala hinga ndo mingi titene ala ga ala leke kodro. Fadeso il faut ala za iri ti ala titene ala gue na mandako ni, fade azo avoté ala. Tongana avoté mo so mo yeke fini génération awe, fade mo yeke ga na fini idée. Mais mbi tene na ala, mbi tene il faut ala zia iri ti ala mingi na mbage ti députation. Parce que ti gbia ti kodro ni, ayeke gi zo oko laa ayeke élire lo. Fade lo wani, tongana a élire lo awe, si lo yeke jeune ou lo yeke kangba, fade lo peut ti composer na afini génération, na ajeune homme, na ajeune femme, na ajeune homme politique. Parce que tongana lo mu gi angbere azo si lo zia na niveau ti gouvernement, tongana ala ajeune ala yeke mingi na niveau ti assemblée, si premier ministre ni ague ti fa programme ti gouvernement ti lo, ala peut ti ke ti ala. Parce que Assemblée nationale laa ayeke yeda si premier ministre so anommé lo so, lo lingbi titene lo sara kua. Parce que tongana président ni amu ala awe, amu premier ministre ni ngberengba, amu aministre ni aussi angberengba so anzere na be ti ala, ajeune so ala yeke na assemblée ape. Na ya ti a10 jours, 15 jours, 20 jours selon la constitution, so premier ministre ni ayeke mu aprogramme ti lo ti gouvernement so lo na gbia ti kodro ama tere ti gue ti présenter na ala na assemblée kâ. Fade ala duti, ala ma ngbii, ala tene mais comment? Amu mo, mo gi ngbere zo. Et puis aministre so amu ala so, baa ngu ti ala tongaso, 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 abaa ala so ala lingbi ape. Non, non. E yeke voter na mo quitus titene mo sara kua ni ape. Mo kiri mo gue baa président ti mo ni asara remaniement, amu azo, les hommes et les femmes qu'il faut à la place qu'il faut, si mo ga na fini programme ti mo. Tant que lo ga ni ape, gouvernement ayeke bloqué, et puis président ni lo yeke obligé ande titene lo composer na vœu ti ala so ala laa areprésenter apeuple na assemblée. Mais si ala tene angberengba o, ala hon, e mu place ti ala, ayeke mu pouvoir mungo, so amu na mo ape, le pouvoir s'arrache. Le pouvoir s'arrache. Il faut vous battre. Fade ala gue na assemblée, ala gue gba ti ala, gba ti ala, démocratie ni ayeke na assemblée. Ka la si verrou ni ayeke. Ala tene nouvelle génération. Mais tongana aparti ti ala ague ti sara congrès titene ala choisir candidat ti parti ti ala, titene candidat ni lo so lo gue lo de gaba ti ga gbia ti kodro. Ala mu gi angberengba. Ala mu gi azo so ayeke déjà 70, 75 ans ahon awe. Ala so ague ti sara candidat ti ga président ngu kutu gba, ala échoué, lege use, lege ota, lege osio. Gi ala azo ti ajeune ni so ala gue na congrès, gi même azo so ala gue amu ala. Et puis ala ga ti toto na tere ti mbi Fidèle Ngouandjika ge titene mbi sara na ala tene. Et puis na vote awe, tongana ala baa jeune ayeke na ya ni, ato jeune so nyen laa lo gue ti sara, et pourtant ala kue ala yeke jeune. Atene ala ajeune, ala yeke plus de 75. Mais pourquoi ala gue avoté gi avieux ndali ti e? C'est ça. Mbi yeke di iri ti nga acandidat ge titene atene o mbi tene tene contre zo tongaso pepe. Mais e baa na ya ti acongrès so ahon so. Mbeni fini zo awa laa ala gue, ala tene non, amu lo? Na ya ti congrès ti ala ni so, primaire ayeke ape, démocratie ayeke na ya ti parti ti ala ni ape. Gi zo ni awe, ayeke gi ni awe. Awe lo gue so, ala pika bravo ngbii kue awe. Et puis après ala ga ti tene atene ala yeke ajeune, ala ye titene amu pouvoir na ala. Mais ti mu pouvoir na ya ti parti ti ala ka so, ala tene non, président, mo gue lani gbani gbani awe, mo laa mo yeke président fondateur, mais mo gue gbani mo échoué. Ou mo yeke lani président, mo sara ye azo asara ape, kodro abuba ndali ti mo. Mais ti so ni so, e baa entre e, e ajeune, nginza so mo yeke na ni, mo aider e, e gue e mu pouvoir, tongaso parti ti e angba ngangu, et puis ayeke fini mene laa ague awe. Non. Ala gue ka so atene, voilà. Allez, gi mo. Mais lo gue ti échoué. Zo ni so lo gue ti échoué. Parce que ambeni ajeune so ayeke ka so atene, non, non, e ye ngberengba ape. Lo gue ti échoué. Faut ala ma tere entre ala. Ala ma tere entre ala. Ala choisir na mbage ti primaire zo so alingbi ti gue ti représenter ala. Ayeke tongaso. Bon, ti lo so lo yeke na ndö ti gbia ni, déjà tongana Touadéra so, lo yeke ti lo président so, fade lo gue ti défendre deuxième mandat ti lo. Parce que lo yeke chef d'État. Lo so lo besoin ti lo encore mbeni primaire ape. Lo gue ti lo parce que lo laa lo yeke ge, azo aga ti challenger lo. Mais ala so ala ga ti challenger lo so, il faut ala gi ajeune so ahinga ndo, ahinga ambeti. Si aga challenger lo, si ala peut ti kinda lo. Tongana ala kinda lo ape, gi tanga ti mandat ti lo laa oko laa lo sara so, donc lo ga ngberengba awe, lo gue ti si nduru na 70 ans de là. Hein? Après tongana lo gagné na 2026, fadeso lo ga ti sigi so mbeni président ayeke titene asara élection ni na ala ape. Tongaso lani Samba Panza, lo yeke présidente ti transition. E ga ti sara élection, lo yeke ti lo mandat ti lo ahunzi awe. Lo zia gi e azo ti gigi so e yeke nga na ya ti gouvernement ape, e yeke nga ngbene président ape, c'est-à-dire que e yeke en exercice ape ti sara. Hein? Dans 5 ans, dans 6 ans, e yeke wara même schéma so, si tongana Touadéra laa agagné. Mais si ala ye ti kinda lo, ala gi ajeune, fadeso, fade ajeune so ahinga ndo, fade ala ajeune kue, ala bongbi tere ti ala, ala gue ala kinda lo. Mais tongana ala tokua gi avieux baba so, si avieux baba ni ama tere ngbii si akinda lo awe. Mais vieux baba so akinda lo so, lo gue ti duti ka tënë ti 10 ans. Donc mo jeune ti laso so, déjà mo yeke na 40 ans so, hein? Mo ye ti ku 10 ans. Après 10 ans, mo yeke na 50 ans, mo yeke jeune encore ape. Hein? Fadeso ayeke duti ande ambeni afini jeunesse nde laa ague titene atene non, mo so si mo remplacer président Touadéra ti sarango 2 mandats, 10 ans so, ayeke ambeni afini ajeune so ala ngba actuellement gi na classe ti troisième. Ala ande dans 10 ans, ala yeke wara ande a25 ans, a30 ans, titene ala gue velo so, titene ala tene non, e yeke afini jeune ni awe. Hein? Kanda ala so actuellement, ala yeke tene tënë, a-ita ti mbi, l'homme certifié so ala yeke tene tënë so, kanda ala commencé kpo keke o. Baa vérité ni laa. Vérité ni laa. Combat ni ayeke gi na Assemblée nationale titene ala imposer tere ti ala. Combat ni laa. Bon, ala do tere ti ala, ala sara primaire, ala mu angberengbâ ni awe. Awe, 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 awe. Ti parti so e hinga ti awe gi angberengbâ ni. Awe. C'est tout. Bon, maintenant e yeke ku afini acandidature ti baa wala ambeni ajeune apeut titene adémarquer tere ti ala si kodro ni ague na nduzu. Mbi bara mo mingi, Jean-Jacques Bisenge. Jean-Jacques Bisenge, mo tene azo so abuba kodro, mo de iri ti ala. Mo tene tongana Michel Djotodia, tongana François Bozizé. Et puis ala laa encore aga ge ayeke samba sango, ayeke sara baba, hein, président ayeke recevoir ala na palais, ayeke dérouler na ala tapis rouge. Atene ala laa fade ala ga titene ala aider président ti ga na paix na kodro, hein. Et puis mo pensé ti mo mo tene fade azo tongana aDjotodia so laa si ayeke aider président titene président agagné élection. Mbi tene mo non. Président Touadéra ayeke président ti acentrafricain kue, ita ti mbi Bisenge. Lo yeke président ti mo, lo yeke président ti mbi, lo yeke président ti akoli, awali acentrafricain, lo yeke président ti a-opposant, lo yeke président ti a-ita ti so asara ngonzo so amu ngombe, lo yeke président ti François Bozizé, lo yeke président ti Nicolas Tiangaye, lo yeke président ti Michel Djotodia. En tant que président de la République, lo yeke na droit titene et devoir titene lo recevoir azo so kue ahunda audience ti gue ti baa lo. Tant que ade ti zia mo na kanga ape, mo yeke na adroit civique ti mo kue. Ade ti zia Bozizé na kanga ape, ade ngbanga na li ti lo ape. Donc lo yeke un citoyen libre, normal. Djotodia, ade ngbanga na li ti lo ape. Ye oko asara lo ape. A enquêter nga mbeni ye, mbeni a inquiéter lo ape. Lo yeke homme normal. Hein? Fade mo baa azo so akanga ala na Ngaragba ka so, ou ala so ayeke na CPI. A-ita ti e use so ayeke na CPI ka so, fade ala hunda audience ga ti baa président? Non. Ala so na Camp de Roux ka so, ala peut hunda audience ga ti baa président? Jamais. Mais aDjotodia so ayeke angbere gbia ti kodro. ABozizé so ayeke angbere gbia ti kodro. ASamba Panza so ayeke angbere gbia ti kodro. D'ailleurs, avoté loi titene amu na ala pension. Amu na ala pension. Ayeke mu pension ti ngbere gbia na François Bozizé. Ayeke mu pension ti ngbere gbia na Michel Djotodia. Ayeke mu pension ti ngbere gbia na Catherine Samba Panza. Parce que ala yeke angbere gbia. Ayeke ala so ala yeke na li ti kodro lani. Ala yeke tongana achef suprême des armées. Voilà. Même si ala sara sioni o, fade gi ngbanga laa si ayeke baa lege ti ala ande si ala yeke coupable. C'est ça. E ita ti mbi Jean-Jacques Bisenge, mo ke zo ti hingango mbeti mingi. Mo ke zo ti hingango mbeti, mo sara ngangu école. Sara ngangu lycée Barthélemy Boganda. Mo sara ngangu a-école ti sciences économiques et politiques. Mo ke kete zo ape. Donc, gbia ti kodro a besoin aide ti Djotodia ti ga na paix na kodro pepe. Depuis 4 ans so lo yeke na li ti kodro si gongo ti e titene ahunzi angba ma ke gi 8 mois titene mandat ti lo ahunzi so. Lo laa lo ga na siriri si e baa so. Hein? Na temps ti aDjotodia, na temps ti Samba Panza, azo ayeke lango tongana anyama na gigi. Na aéroport, na ya ti da ti Nzapa, na adécharge, ala yeke te gi agonda ti keke, kota ngu Nzapa ayeke pika, mara ti ngu Nzapa so apika si mo baa alege abuba na ya ti monde entier, na aSénégal, na aSoudan so. Lani ayeke pika ni ge, azo ayeke zia gi bâche li ti ala, ala yeke baa pasi. E yeke baa so encore ape. Aturugu ti e ahumilier ala, adissoudre ala. Baa laso aturugu ayeke pika kate. E acentrafricain yeke pika kate ndö ti aturugu ti e. Hein? Ayeke siriri so gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra aga na ni yeke, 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 si e yeke baa. Zo kue ayeke baa na le, ala kue ayeke baa na le. Mbi tene tongaso so atene mbi ke sara campagne ti lo. Non. Campagne laa ape. Parce que question so mo poser laa mbi ke kiri ni na mo. Et président Touadéra a besoin titene lo salir tere ti lo si lo ga gbia ti kodro ape. Hein? Mo ma gbe ti tënë so mbi tene so, hein? Michel Djotodia ayeke ngbere gbia ti kodro. Tongana lo ga lo tene lo ke aussi na mbeni parcelle ti kete pouvoir na ndö ti ambeni azo so si lo commande ala titene lo gue na Bria, wala lo gue na Amdafok, wala lo gue na Nyala, wala lo gue na Tringulu, wala lo gue nda titene na Birao, titene lo tene tënë na azo so si lo hinga ti tene tënë na ala mingi parce que lo yeke originaire ti région ni kâ. Mais tant mieux. Lo tene tënë na ala, ala so kue ala gue ti voter ande gi na biométrie tongana mbi na mo. Voilà. Parce que vote ayeke secret. Vote ayeke ye so ayeke na ya ti be ti mo, mo oko na Nzapa ti mo, et puis na ya ti urne si mo yeke voter. Ayeke gbo ti ti zo gbongo na ngangu si ague ayeke voter ape. Hein? Donc, président de la République a besoin soutien ti acentrafricain na acentrafricaine so asara confiance si a élire lo titene lo ga na siriri. Ayeke ala laa fade ande ala yeke baa wala si kua so lani ala hunda lo ti sara so ayeke na lege ni, fade ala yeke soro lo. Si ayeke na lege ni ape, fade ala yeke tene lo merci, lo kiri. Comme lo sigi na fini ndia ti mungo pension na angbere gbia awe, fade lo kiri ti wara pension ti lo, moitié ti salaire ti lo, lo garer ti lo na awali ti lo so lo yeke na ni use so, na amolenge ti lo, na afamille ti lo, na ferme ti lo na Damara kâ, lo vivre ti lo na demi-pension ti lo awe, demi-salaire ti aprésident. Bon, ça va. Ni laa. Ah, merci mingi, Bisenge, merci. Régis Vianney Pata. Régis Vianney Pata, mbi bara mo mingi. Mo tene acentrafricain so ayeke a-étudiant wala ala gue na amission wala ala yeke amilitaire kâ na royaume ti Maroc, ala bloqué. Manière ti ala ti ga ayeke ape. Mais mbi en tant que conseiller, ministre conseiller spécial ti président, nyen laa mbi peut ti sara titene ala ga? Président ahinga pasi so ala yeke baa kâ. Gouvernement ahinga pasi so ala yeke baa na royaume ti Maroc kâ. Mais ye so akanga lege na ala titene ala ga ayeke COVID-19. So aéroport ade titene azi yanga mbimbiri ape. Mama, gi l'heure so tongana aéroport azi mbimbiri awe, fade gbia ti kodro na gouvernement ayeke sara ngangu titene amolenge ti Centrafrique so ayeke na royaume ti Maroc kâ, si mbeni kua ti ala ti sarango kâ ayeke ape, mission ti ala hunzi awe, fade ala yeke kiri na Centrafrique. Mbi mu na mo merci mingi, Régis Vianney. Gildas Tiakongba, bara mo mingi, mo yeke étudiant assidu. Mo tene apromotion ti a-étudiant ti so ala yeke ti université ti Bangui na université ti Afrique, ti diaspora en général, Canada, USA, France, mbi peut citer ala kue ndo so ape, mbi tene gi diaspora, et puis na azo ti Bangui ge, ala ga mingi na adiplôme ti ala, ala yeke chômer. A nommé ala ape. Mais tënë ti ala mbi peut titene mbi baa na gbia ti kodro titene a trouver solution ndali ti ala so. Mbi wara na kubu ti mbi kâ, kota mbeti so aresponsable ti adiplômé sans emploi ala ga baa mbi. Aresponsable ti adiplômé handicapé aussi sans emploi so ala ga ala baa mbi. Na ya ni so e yeke sara ka so, ayeke soro ala yeke, yeke, yeke. So ayeke ti fonction publique laa. Mo hinga intégration na ya ti fonction publique a-obéir na arègle mingi. Ti ambeni so ayeke sara concours si mo yeke ga fonctionnaire. Ti ambeni fade ayeke mu mo sur titre. Mais ayeke ninga parce que agbâ ti arégime awara amara ti a-ita ti e so akiri ala wara kua ape, ala ngba. Et puis agbâ ni chaque année ayeke ga gbani gbani. Donc liste d'attente ni ayo. Ayeke gue ni gi yeke, yeke, yeke titene ahunzi. Et puis place ayeke mingi na fonction publique ape. Tongana na ya ti l'armée, na ya ti police, place ayeke mingi. Mais na ya ti ahaute administration so, place ni ayeke mingi ape. Ni laa fade à partir ti 2021 ti gue so e yeke prôner nouvel ordre centrafricain, so mbi laa mbi yeke promoteur ni, fade e yeke sara kue titene amosoro ti gbe ti sese ti kodro ti e so aga na gbe ti maboko ti e biani, hein, na yaka, na akua ti lolo, na akua ti diamant, na akua ti pétrole, titene asara si e wara agba ti a-entreprise mingi. Na lani so e yeke lani na gouvernement na entre 2005 na 2010, 2009, so mbi yeke ministre ti télécommunication, fade e mu licence ti télécommunication na angangu opérateur. Hein? Ngangu ni mingi so ayeke Telecel na Orange. Hein? Fadeso e sara kue, télécommunication aga accessible na ya ti kodro, adémocratiser. E sara kue si minute ti télécommunication akiri na seconde. Tongaso mo baa tongana e wara akota opérateur tongana Orange na ambeni so, fade ala sara kue si e wara agba ti azo ti kango acoupon réponse, acarte ti crédit, ambeni so awara pasa titene ala zia agence entreprise, ambeni so awara pasa titene ala wara kua na ya ti asociété so, ambeni ala so ala yeke na université na IST na Bangui, promotion ti ala kue so ala sigi ala wara kua gi directement. Donc ayeke mara ti kode so laa e doit titene e sara asecteur ni nde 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 na ya ti université, de manière que azo so ayeke sigi na université na mbage ti énergie, ala yeke wara kua na ENERCA facilement. Ala so ayeke sigi na ndali ti ahydraulique na atënë ti anyongo ngu, eau potable, fade ala yeke wara kua facilement na ya ti asociété d'État ou na ya ti asociété privée. Mais il faut université a-adapter ti former azo ndali ti asecteur privé, de manière que adésengorger quand même fonction publique. Tongaso baa, mbi londo ti ma na Radio Centrafrique et puis na Radio Ndeke Luka, mbeni kota fonctionnaire centrafricain so ayeke sara kua na ministère ti tourisme, ala zi na ya ti université mbeni section ti tourisme et puis na ti hôtellerie, so ayeke former azo na comment e yeke to kobe, comment e yeke recevoir azo, comment e yeke gérer hôtel. Hein? Kota ngia ati na be ti mbi parce que mbi baa acentrafricain mingi fadeso alondo titene ala sara ahôtel. Mo baa section so azi na niveau ti université so, fade ayeke former ajeune bachelier na abachelière, hein, titene ala manda kua ti hôtellerie si kua ti tourisme alondo na kodro ti e ngangu mingi. Baa, ayeke amara ti afilière technique so ni laa université adoit ti adapter tere ti lo na ni, au lieu titene asara gi ambeni a-enseignement généraux gi tongaso, zo ni asigi awe, lo hinga kua so lo peut titene lo gue lo sara kua ape, atene ni yeke sociologue, ni yeke nyen so, et puis kua ni aga ngangu. Ala baa, ayeke amara ti akua tongaso laa si e doit ti sara. Mais ita ti mbi Gildas Tiangonda, kanga be ti mo. Tant qu'il y a la vie, il y a espoir. Hein? Donc, ala so ala ga si ala yeke na kua ape, ayeke senge. Ala ye kodro ti ala, ala ga so, ala yeke wara kua ande. Mbi mu tapande na ndö ti mbi. Tongana laso mbi yeke à l'aise, mais mbi ga pan mbi wara kua ape, mbi ga mbi sara 5 ans. Mbi ga mbi sara 5 ans si aga ti intégrer mbi. Hein? Mbi baa pasi, mbi sara kua ti sentinelle na Rock Club. Hein? Mbi sara trafic na Renault 16. Kete ndapre mbi sigi titene mbi yo azo, mbi gue ni na gbala kuma titene mbi wara kete nginza ti bata na afamille ti mbi. Heureusement, mbi hinga titene mbi sara karaté, mbi yeke na aclub ti mbi so, quand même ayeke payer 200, 200. Et puis après, mbi li na ya ti enseignement, mbi sara avacation, mbi gue jusqu'à mbi enseigner na université. So 1 heure ni lani ayeke 4000 par l'heure. Et so aussi abata mbi, et puis abata cerveau ti mbi, titene l'heure so mbi ga ti wara kua lani awe so, acerveau ti mbi angba na place ni. Ni laa laso si mbi ngba ti te pokoni, mbi sigi na retraite awe, mbi ngba ti te pokoni, et puis akota zo ti poro so angba titene ala yamba mbi, titene amu mbi ndali ti ngangu ndo ti mbi na tere ti ala, titene mbi duti ministre conseiller ti président, ou mbi duti ministre de la République, membre du gouvernement pendant 10 ans. Ala baa, ni laa. Donc, nous vivons au présent. Tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. Mbi mu na mo merci, Gildas Tchakongba. Mat Yamale, mo yeke na USA, mo tene pourquoi gbia ti kodro atokua Madame Catherine Samba Panza na devant ti ngbanga ape ndali ti nyen, tënë ti Angola Gate so? Pourquoi gbia ti kodro akanga lege na Cour des comptes titene Cour des comptes a auditionner Madame Catherine Samba Panza tënë ti Angola Gate so ape ndali ti nyen? Si mbi tene mo, Mat Yamale, mo na Bangui ape. Mo na États-Unis. États-Unis aussi ayeke kodro ti droit. Ayeke kodro so azo ayeke sara ye, ayeke sara enquête ni ngbii si ayeke sigi na ni. Rôle ti gbia ti kodro ayeke titene lo gue lo arrêter zo pepe. Séparation de pouvoir ayeke daa. So ayeke rôle ti justice, hein? So ayeke rôle ti Cour des comptes. Cour des comptes ayeke sara kua ti lo na legeni. Cour des comptes ayeke na gbe ti gbia ti kodro titene amu na lo yanga atene lo annuler so. Non. Inspection générale d'État laa ayeke instrument ti chef d'État. Inspection générale d'État apeut ti gue ti sara enquête ti lo ngbii, lo rendre compte gi na gbia ti kodro. Mais ayeke Cour des comptes ape. Hein? Mama. Et puis kua ti président ayeke titene lo ga lo sara chasse à la sorcière ape. Donc ye so ayeke, justice ayeke sara kua ti lo. Fade, tongana Madame Catherine Samba Panza atingi ndia ti l'État, fade lo kiri ande na tënë ni na devant ti ngbanga. Mais mbi tene na mo, ita ti mbi Mat Yamale, et puis na azo so kue ayeke tene amara tënë so. Tongana mo yeke gbia ti kodro, tongana mo yeke premier ministre, tongana mo yeke ministre, wala mo sara kua ti politique, mo yeke directeur général, patron ti banque ti État, mo hinga que tënë ti ndia akono li ti mo ape. Tënë ti ndia akono li ti mo ape. Même mbi oncle ti mo so mbi tene tënë ge so. Hein? Azo atene mbi nzi milliard. Mbi leke da ti mbi so mo baa na poko gi aza gi ndia so na nginza ti l'État. Gi abanko. Hein? Mais mbi gue na trésor kâ mbi mu nginza ti l'État ni tongana nyen? Na ya ti ministère kâ so amu ti lo nginza liquide wala nga na chèque ape. Hein? Bon, ambeni aministre ni so depuis 15 ans poko ti mbi so, pourquoi ala nzi ti ala, ala leke mara ni so ape ndali ti nyen? La oko zo anzi nginza akiri abata nginza ni na ya ti caisse ti l'État? Mo nzi nginza ti État, mo peut ti bata na ya ti caisse ti l'État ape. Mo nzi nginza ti l'État, mo peut titene mo leke ngangu daa na kodro ti mo ape. Azo so anzi nginza so, ala gue ala yeke vo gi daa na kodro wande. Ala gue ayeke leke daa gi na kodro wande. Mama. Mais zo apeut ti nzi nginza titene lo leke daa gi na kodro ti lo ape. Donc Catherine Samba Panza, lo yeke lani ngbere gbia ti kodro ti e. Nginza so lo wara so lo sara na kua ti kodro. Mama, lo tene vinga mbage ni asara na kua so gbia ti kodro apeut ti sara na ni ndali ti apopulation. Mama, mbeni lo tene apaye na bourse, mbeni lo tene apaye na apension, mbeni acomplété apaye na asalaire. Bon, tanga ti ambeni arakata ni so angba so, mbeni kete lo kanga na yanga ti pagne ti lo titene tongana lo yeke kota wali awe, azo aga ti gue ti baa lo na bureau kâ, na palais kâ, ala baa lo ngbii aga ti sigi so, quand même lo mu mbeni 100 francs tene: Ah, mo paye na lege mo gue awe. Parce que i acentrafricain laa, mo li bureau ti ministre, surtout ti président. Mo gue mo baa président awe si mo sigi mo wara ye ape si mo tene: Oh, président maboko ngangoro. Oh, président ni maboko ngangoro. Oh, premier ministre ni maboko ngangoro. Mais mbeni mbage ti yanga ti fonds so a iri atene ayeke fonds spéciaux. Ayeke justifier ka fonds spéciaux ape. Donc lo mu mbage ni lo aidé na azo tongaso, lo mu mbage ni lo bara na zo tongaso. Ni laa lo tene atene, bon, ambeni so si kota be ti ala, ala wara ape so, ni laa si ala gue atene: Ah! Nginza ni so lo mu so lo zia na ya ti banko ngbii lo hon na ni awe. Oh, lo mu ni lo vo na château so, oh, amolenge ti lo lani ayeke pauvre, amolenge ti lo aga riche. Non! So kue so ayeke gi tënë ti watakala. Ala ma awe. Donc ala za tënë ti Angola ge so. Moustapha Mahamat. Mbi bara mo mingi, ita ti mbi Moustapha Mahamat. Mo posé question ngangu. Mo tene tënë na ndö ti, parce que question ti mo ti tenengo na sango ayeke ngangu na mbi. Mais, Monsieur Moustapha Mahamat, vous avez évoqué l'interdépendance entre l'économie d'un pays et son armée. Alors, je voudrais vous dire brièvement que la sécurité a plusieurs composantes qui sont économiques, sociales, politiques, religieux, militaires, et cetera. Et donc, je puis vous dire qu'il n'est pas de nation si la sécurité de ses membres et celle de son État ne sont pas assurées. Hein? Donc, tënë so mo tene so ayeke kota tënë mingi. Tënë so mo tene so adépassé cadre ti travaux dirigés so e yeke gi so. So apeut ti du tongana mbeni cours ti sciences politique et économique. So tongana e mu temps, e mu gi sujet ni so, e peut ti discuter na ndö ni. Hein? Parce que mo kodro so, si économiquement mo ke fort ape. Parce que na ya ti économie laa mo ke wara sécurité. Sécurité ayeke gi l'armée ape. Sécurité ayeke sécurité alimentaire. Sécurité ayeke sécurité juridique. Sécurité ayeke sécurité ti soins sanitaires. Hein? Gbâ ti asécurité mingi si sécurité militaire. Hein? Ayeke agbâ ti asécurité so laa asara kua ensemble ni si kodro apeut titene avivre nzoni. Hein? Me militaire ti mo, tongana lo yeke na ngangu ape, tongana économie ti kodro ni ayeke na ngangu ape, fade militaire ni avo ngombe tongana nyen? Kodro ni ayeke vo ngombe, ayeke mu na turugu ni tongana nyen? Par exemple, e so e yeke gi na recette fiscalo-douanière. Hein? Même si embargo azi ni na ndö ti e. Hein? Fade e gue ti voro le vorongo na ambeni kodro si amu na e ngombe. Il faut mo sigi na nginza na bozo ti mo si mo lingbi titene mo vo ngombe. Tongana mo hunda titene amu na mo ngombe, fade ayeke mu na mo angombe so, agbakpara ngombe so, azo ni a-utiliser ka ngbii, achargeur ade ape si ayeke mu na mo titene mo soro na milieu ni, mo sara. Hein? Mo ti duti puissamment militaire, il faut mo yeke puissamment économique aussi. Ni laa, puissance économique na puissance militaire, ça va de pair. Hein? Kodro ni tongana nginza ayeke daa ape, l'armée ni nga kue awoko. Il faut azo ti aturugu, il faut ala te ye. Ala aussi ala doit ti wara sécurité alimentaire. Hein? Ala aussi ala doit ti wara soins sanitaires. Ala aussi ala doit ti wara salaire. Parce que ala yeke na awali na amolenge so ayeke turugu ape. Hein? Ayeke ngangu mingi, ayeke sujet so mbi peut titene mbi na ya ti so mbi développer ni ape. Hein? Mais na ya ti nouvel ordre centrafricain, fade ande e yeke hasa ni yeke yeke ti fa na ajeune, nouvelle génération, interdépendance entre l'économie et l'armée nationale. Ayeke kota ye ngangu mingi. Parce que armée aussi apeut ti duti na ndö ti base ti développement ti kodro ti e. Hein? Armée apeut ti duti na ndö ti base ti développement ti kodro ti e. Hein? Il y a l'armée de métier ti gbongo ngombe, armée génie civil ti leke ada, ti leke alege, hein? Armée so apeut ti sara aussi kota agriculture titene ala bata na tere ti ala, ala wani, hein? Hein? Titene ala bata na peuple aussi en cas de disette, hein? Kua ti l'armée ayeke ngangu mingi so apeut titene asara si économie ti kodro alondo ngangu. Et puis tongana mo yeke na armée ngangu, fade azo so aye ti ga na tumba na ya ti kodro wala aturugu kpale, fade ala yeke sara mbeto. Fade apays voisin apeut ti ga titene akoto yanga ti territoire ti mo yeke yeke yeke. Wala mbeni kodro aga titene amu adiamant na or ti mo ni anyen, abraconnier ti ga ti mu anyama ti mo na apendere ti kodro ti mo ti hon ape. Voilà. Kua ti l'armée ayeke ngangu mingi, mais l'armée ni apeut ti duti ngangu gi si économie ti kodro ni ayeke ngangu. Mo tene tënë ti alege, mo tene alege ti e ni so, aroute ti e ni so, hein? Titene mo londo ndo so ngbii jusqu'à na Bangassou. Et puis mo londo aussi na Bangui ndo so ngbii jusqu'à na ambeni akete kodro. Mais kodro ti e ni so fade e yeke gue na ni tongana si alege ni ayeke daa ape so. Ni laa mbi kiri ti tene na mo mbi tene lege abesoin kota nginza mingi. Hein? Kodro ti e ayeke gi na arecette ti la douane, arecette fiscale. Ala yeke gi na akete aTVA so ala yeke mu na ndö ti adiamant, na ndö ti akeke so. Et pourtant e yeke wani, mais ambeni akodro nde laa si ayeke exploiter. Parce que Banque mondiale azia na ya ti li ti angbele apremier ministre ti na ti so, ti laso kue na angbere gbia ti mbi jusqu'à laso que État ayeke incapable titene a exploiter arichesse naturelle ti lo ti gbe ti sese wu, ti ndo ti sese wu, ti gbe ti ngu wu, ti le ti nduzu. Il faut azia gi a-étranger laa si ala ga ala zia a-entreprise ni ou aprivé, parce que ala hinga bien que ni ge anationaux ayeke na nginza titene ala sara akota entreprise ape. Donc privé so c'est sous-entendu ayeke mu na abailleur de fonds, amu na aprivé, a-étranger. Alors que a-étranger ni so mingi ayeke gi a-entreprise so ayeke gi afamille ti abanquier ni ou ayeke na connivence na abanquier ni, hein, tongaso titene ala exploiter kodro ti e ndali ti kodro ti ala abaa nzoni et puis ngba gi na peko. Ala baa. Parce que a-Banque mondiale o, a-FMI o, anyen so, ala so kue ayeke gi a-agence ti asystème ti Nations Unies. Banque mondiale, FMI, na atanga ti aye ni so, ayeke gi ni laa. Mama, na kodro ti ala ka so, non, non, non. Ala laa, ala yeke na pouvoir na ndö ti atrésor ti kodro ti ala. Ala laa ala yeke na pouvoir na ndö ti a-or ti kodro ti ala. Ala yeke na pouvoir na ndö ti apétrole ti kodro ti ala. Hein? Mo ga ti ma a-iri ti asociété ti ala, a-Elf, a-Total, anyen so, ayeke gi ti kodro ti ala, ala yeke protéger ni. Et puis gi ni laa si ala yeke tokua gi wala Exxon, wala Esso ti a-Union européenne na anyen so, a-Texaco na anyen so. Hein? Ayeke akodro ni, ayeke asociété d'État ti ala ka laa. Hein? Ayeke aprivé ape. Asociété ti kodro ti ala. Même a-Air France so, ayeke gi Air France, mama. So ayeke avion ti kodro ti ala. Royal Air Maroc ou Air Zaïre ou Air Tchad ou Air nyen so, so ayeke asociété ti kodro ti ala. Ayeke ti mbeni individu na ala ka si lo yeke homme d'affaires ni si, non. Mais tongana ala ga na e ge so, atene il faut ajustement structurel, machin, privatisation, hein, il faut azia so, non. État aussi apeut ti sara société ti lo. Et puis il faut lo mu tënë ti afamille wala tënë ti népotisme ti tene ala buba ape. Hein. Chine aga laso puissance, première puissance économique mondiale ndali ti nyen, hein? Et pourtant Chine acapitaliste ape. Hein. Chine acapitaliste ape. Ayeke capitalisme ti État ni d'abord. Ngbii si fadeso ala komanse ti zi maboko na amolenge ti kodro ni. Ayeke aChinois laa ayeke milliardaire na kodro ti ala kâ. Hein? Ayeke Américain laa ague kâ si ayeke amilliardaire ape. Donc nginza ti kodro ti ala so ala sara ngbii fadeso nginza ti kodro ti ala permettre titene ala sara arecherche, hein, de haut niveau, aleke a-université par rapport na kodro ti ala. Hein? Aleke a-université par rapport na kodro ti ala. Hein? Awara achercheur si laso ala sigi na 5G, si atanga ti amonde entier kue aga fou. Hein? Parce que nginza ti kodro ti ala asara si ala yeke wara intelligence ndali ti nginza ti ala. Hein? Ala yeke former azo na ya ti domaine ti ye so ala hinga, hein, si ala dominer monde actuellement. Na télécommunication, zo ti lingbi na ala ayeke ape. Na internet, zo ti lingbi na ala ayeke ape. Na informatique, zo ti lingbi na ala ayeke ape. Voilà. Hein? Mais ti e agi titene a-abrutir gi e. Ayeke abrutir e. Adiamant o, a-or o, nyen ayeke hunzi ande o. Ala rokoto ni ngbii tu, tu, tu. Ahunzi awe so. Aye ngba ti gi coque. E ngba ande gi coque vide awe. Fadeso e ke wara nyen? Après ala ga awe, ala ga ti sara énergie solaire na alâ ti e, gi lâ ti e so, nginza ti apétrole na anyen ti e so, ala mu ni ala gue vo na amachine ti ala kâ ngbii, aga sara a-industrie na e ge, ou amu uranium ti e akiri aga sara centrale nucléaire na e ge, atene ayeke ti ala laa. Fadeso ala yeke te nginza ti e encore, à vie. C'est ça. Donc ayeke na e titene lê ti e akpingba na ya ti nouvel ordre ni laa. Mo ma awe, Mustapha. Gi mo Mustapha oko. Mo tene. Abus ti kodro ti e so, bus ake ape, lege ake ape, bus ake ape so. Il faut, est-ce que e peut ti baa na abailleur de fonds, hein, aga a-aider e na zango bus na kodro ti e ape? So kue so gi même problème laa. Hein? État a échoué depuis 1966. Na aSotreca o, abus ti giriri so. Hein? Titene ala vo nga mbeni fini bus, ala gue amu gi angbere bus ti aFrance so. Portière ni azi gi, apete bouton aza, tss, na gaz giriri so wala hydraulique azi, azo ali so. Azo ni ali kue awe, chauffeur ni apete mbeni bouton kâ, tss, yanga ti bus ni akanga daa. Ayeke yo e ayeke gue ni na lycée des Rapides, ayeke yo e ague ni na lycée Boganda, ayeke mu azo na Ouango ague ni na lycée Bokassa so aga lycée des Martyrs. Ayeke gi angbere abus. Hein? Et puis ayeke société d'État. Gi tengo nginza ni. Azo so ayeke na li ni so ala te gi nginza ni ngbii. Bus ni ague ati nga awe, ati. Na mbeni ndo so encore aga na abus, mbi si ga ti baa ti Sonatu so. Ague avo gi abus ti carton aga. Aza na marche so, roue ni ake hon tongaso, li ni abaa ndo mbage tongaso, baa. Bus ni ahon gi tongaso. Mo baa. Bus ni amu ti gue ni titene asara carrosserie ni ague ti pika so gi carbone, afa futulu gi fango awe. Bon, avo 100, ni laa angba ge so. Amu ni encore, amu atene agendarme laa si agérer ni. Agendarme ati so, ala te nginza ni ngbii. Awe, kosoro so. Mbeni ye oko angba ndo ape. E ti baa encore fafa so a iri gbia ti kodro atene lo gue na l'Amerika. E baa, e tene aga na mbeni fini bus. E gue si ga atene mbeni bus ni wala nyen, Bendika wala nyen. Taa poubelle, agbagbara bus so. Azo ti Togo wala Togolais wala azo ti Lomé laa wala Béninois. Ala kpe na ni ngbii kâ awe, aréformer. Ague aza na fourrière awe. Fadeso, allez, na mbage ti la mairie laa, ala gue kâ, ala gue ala mu agba ti abus so aga ni ngbii. Mo baa. Asara même 2 jours ape, mbeni asigi na devant ti ENERCA, wa agbi ni. Akpi gi kri kri. Mo baa. Et puis atuku aguru, guru, pollution. Non. Bus so, État alingbi ti lo sara lo kua ti bus so ape. Mais na ya ti nouvel ordre centrafricain, tongana e wara nginza ti aressource ti e, e peut titene e créer société nationale ti bus so avo gi afini bus. Hein? Et puis, vraiment, les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Titene agérer abus so. Sinon ape, asara crédit, amu na acentrafricain, hein? So alingbi ti sara kua ti bus, hein? Avo afini bus ni awe, amu tongana na contrat vente na acentrafricain, ajeune. Hein? Titene ala gérer ni. Tongaso ala ga riche. Et puis ala yeke payer ni, hein? Comme ayeke aga ti ala awe so, ala peut titene tongana ye ti gue ti amortir, ala vo fini ni. Parce que tongana ayeke ye ti État so azo akpe ni ni so atene ye ti État laa. Ala peut ti vo gi carburant ti yanga ti lege atuku daa. Mais tongana mo vo fini voiture ti mo, si mo za na taxi, mo na mo kpe ni ni, mo peut ti vo gasoil wala carburant frelaté ti yanga lege mo za daa ape. Tongana ti État so mo tene allez, ye ti État laa, tu t'en fous. Mo sara na ni awe. Ala sara tongana aDjepeno ma, tongana na a-Air Trogo, tongana na a-Air Bangui, Air Lasi. Acar so giriri e yeke mu ni, e yeke gue ni na vacances ou na colonie de vacances. Hein? Ayeke afini car laa si aDjepeno na Air Trogo giriri ala yeke vo so, fini ni. Hein? Iri ti ala ngba ti hu jusqu'à laso. Iri ti aDjepeno. Nzapa abata adescendant ti Djepeno. Nzapa abata adescendant ti Air Trogo, awa ti Air Bangui, awa ti Air Lasi. Hein? Ala so laa asara sabango ti RCA. Iri ti ala aga immortel na ya ti kodro so. Pendant 10 ans, 15 ans, bus ti ala na anyen ti ala angba ti tambula na ya ti Bangui et puis na ya ti kete kodro. Voilà. Mais ma ti so, aguerre na akodro akomanse ti buba, anginza akomanse ti ga ngangu, anépotisme na adictature ali na ya ti kodro. Si mo ga ti baa a-Air Trogo na aDjepeno na azo so, ala ga ti faillite ndali ti mauvaise gestion ti État. Voilà. Baa tënë so mo tene so, Mahamat Mustapha, tënë ti mo so ayeke ngangu. Mbi yeda na peko ni. Ni laa. Toujours mo ita ti mbi Mahamat Mustapha, mo tene, il faut mbi tene tënë na ndö ti projet Chinko. Est-ce que ala Centrafricain so ala ma mbi so, ala hinga tënë ti projet Chinko? Chinko so ayeke mbeni kota zone so ayeke na mbage ti Bakouma. Ala ma Bakouma ti gue jusqu'à na ya ti azone tongana aBangassou, ando so ka so kota espace so akono baa mo tene wala kodro ti Rwanda so ota. Kota ndo so anyama, mara ti nyama so mo ke wara na mbeni kodro wande encore ape mo ke wara ge. Apendere anyau sauvage mo ke wara ge. Adole na amara ti adole nde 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 mo ke wara. Mo ke wara abamara, mo ke wara azen. Mo ke wara andeke ahon 500. Mara ti ala nde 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 500. Mo ke wara akono. Ayeke kota, kota, kota ndo mingi. So lani e li na gouvernement na 2005. Na 2005 mbi tene na ala mbirimbiri ala ma kodro ti e a essayer ti signer accord na ambeni azo ti Europe, ambeni ajeune so mo hinga na kodro ti amunzu ka so ala yeke tambula ti ala na akota avion ti ala le ti nduzu na akota appareil ti film ou na asatellite so ala yeke filmer, ala baa ye ni kue awe. Ala baa kota richesse ti kodro ti e awe so. Allez, ala gue atene nga na angangu azo so ayeke na ya ti université ti kodro ti ala, ajeune ti ala atene baa ala baa mbeni ndo tongaso mais comme ala peut ti tene ala ga droit ti sara ape, atokua azo ni na éclaireur ti tene ala ga ala baa ndo ni. Ala ga wara nga mbeni acomplicité na mbage ti amope so ayeke na ya ti ando ni kâ. Ague gi yeke, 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 yeke ngbii. Si l'heure so tongana aSeleka aga mu pouvoir na ti ti Bozize awe, fadeso projet ni aye ti londo na nduzu. Mais entre 2005 jusqu'à 2012, 2013, mbeni mafia ayeke na ndö ti Chinko so, mbi ye ti tene tënë ni ape. Si ita ti mbi Mahamat, mo koto lani ge so ayeke kota tënë mingi. Mais na 2014, na 2013, a-ita ti Djotodia amu pouvoir lani so, comme mbeni faiblesse asi ge awe, asigné mbeni contrat ti 50 ans na amunzu ndali ti problème ti zone so faune na flore ti daa ayeke ngangu mingi so. Signé contrat na ala ti 50 ans. Asi na 2014 so tongana Samba Panza ayeke na ndö ti mbata ti gbia, Union européenne a-intéressé tere ti lo parce que a-étude so ala komanse ti sara na ndö ti zone ni kâ avant 2005 si jusqu'à ngbii na 2013 na temps ti a-Djotodia so, abaa atene ndo so kâ so angba sauvage, akota richesse ayeke daa mingi. So e hinga nda ti richesse ni ande kuâ, ade ti hinga kuâ ape. Parce que ala tene tënë ti anyama, ala tene atënë ti andeke, ala tene tënë ti agorille, ambeni a-espèce ti gorille so apeut ti wara gi na e ge. Ala tene tënë ti alémurien, tënë ti gbaa ti ye gi na ndö ni, wala na gbe ti sese ni so ambeni amercure wala ayeke daa, e hinga ape. Asi na temps ti Samba Panza, Union européenne aga amu tere ti lo na ndö ni. Ala wara mbeni société so mbi pensé iri ti société ni ayeke African Parks, ni laa amanke, African Parks Network. So laa ayeke sara kua na ndö ti ni kâ so. Donc ala na gouvernement ti Samba Panza amä tere na ya ti fonds Bêkou. Et puis Union européenne laa ayeke financer projet ti parc ni so. Ala ma, ayeke kota zone so. Titene mbi fa mbi tene Rwanda trois fois so, e mu gi Belgique, par exemple, hein? Ayeke deux fois territoire ti Belgique na ya ti kodro ti e kâ ni laa ala yeke na ndö ni. Bon, Union européenne abaa UNESCO sans avis ti e, sans a-expertise ti kodro ti e. UNESCO adéclaré zone ni so patrimoine de l'UNESCO déjà. Ou patrimoine de l'humanité. Ala ma awe. Na ye so kue na gbe ni so. Bon, gi na 2020 so, e koto dossier ni na ndö ni ngbii, e fa na gbia ti kodro titene abaa lani na 2005 na gbe ti Bozizé jusqu'à 2012, mbeni kete mafia ayeke na ndö ti zone so kâ. Djotodia aga, yanga ti mafia ni ala signé contrat ti 50 ans. Gbia ti kodro Samba Panza aga, Union européenne ya ti fonds Bêkou, ala kiri ague amu ndo so kâ, adéclaré ni patrimoine de l'humanité, UNESCO adéclaré ni awe. Mais e hinga ye so ayeke na gbe ni ape. Il faut asara tout titene atokua adéputé ti kodro ti e ti gue sara mbeni enquête parlementaire titene e hinga vraiment ye so si a-intéressé amunzu so na mbage ti zone so. Ni laa ita ti mbi Mahamat, na mois ti février 2020, gi fafadeso so, ade ti ninga ape, atokua ambeni aparlementaire ti zone ni kâ. Ala gue abaa ndo ni kâ, ala tene tënë na azo ni kâ, ala tene tënë na amunzu ni kâ, Union européenne kue ayeke na peko ti ala. Mais e de ti ma tënë mbimbiri na ndö ni pepe. Fade mbeni laa e yeke kiri na ndö ni yeke. Élection ahon awe, e yeke kiri na ndö ti tënë so yeke titene e baa ye so si ala yeke gi kâ so. Mbi tene na mo mbi tene lani so kete siriri angba na kodro lani. Même siriri ayeke ape, même si aturugu kpale angba ti sara samba sanga na ya ti azone ni kâ so, akota zo ti kodro tongana afamille ti Bill Gates, tongana afamille royale ti Angleterre, na ambeni akota richard ti ambeni akodro wande, ala yeke ga na Cameroun kâ, tour-opérateur, ala yeke payer ambeni akota nginza kâ, ala yeke tambala na ahélicoptère na basse altitude ti baa anyama ti kodro ti e. Ambeni ayeke ga ayeke descend ague na ahutte ti ala, ague na asac à couchage na atente ti ala. Ala yeke gue kâ na amilitaire ti kodro ti ala titene abata ala. So ala yeke mu gi hélicoptère na mbage ti Cameroun, ala atterrir gi na ya ti kodro ti e ni kâ. Ala sara vie ti ala ngbii, abaa anyama ti e ngbii tout, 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 asara aphoto ni, gbaa ti aphoto. Ala gue ala yeke ka ti ala. Et puis e yeke ngba ti e gi na ya ti mawa ni. Ni laa, e yeke déjà na enquête parlementaire so ala gue lani mois ti février, résultat laa ayeke déjà awe. Fade e yeke na acentrafricain so ayeke duti ande expert na ya ti adomaine so, so e yeke former ala ande na ya ti cadre ti nouvel ordre centrafricain. Fade e yeke recouvrer aye ti e so kue si ayeke nzi so, aye ti e so kue si ayeke gérer na mbeni manière. Abaa e, baa mo tene e yeke azo so e de ti hinga ndo ape, si ala yeke mu ye na maboko ti e na complicité ti akota zo ti ndo ti kodro ni. Mbi mu na mo merci mingi, Mahamat, Moustapha Mahamat, na tënë ti projet Chinko so mo kote lani ge. Bon, tongana mo so mo hinga ape, fade mo peut ti tene mo hunda mbi na inbox, mbi mu na mo lien ni, fade mo yeke baa. Mais mo pika nga gi projet Chinko, fade mo yeke ma tënë na ndö ni. Mireille Solange Nzanga. Mo tene pourquoi e sara mobilisation ti apeuple titene ala manifester contre ngu wâ ti dada so amanquer na acentrafricain mingi, que titene e handa gi azo titene ala gue adekongo na lege na li ti Dologuélé, tënë ti so lo tene acentrafricain ayeke taba, ngasabanga wala kororo. Si mbi tene ita ti mbi ti wali ou molenge ti mbi Mireille Solange Nzanga, mo zo mo peut ti tene mo pusu azo na ndö ti lege tongaso pepe. Kua ti gouvernement ayeke titene apusu azo na ndö ti lege pepe. Azo so ayeke pusu azo mingi na ndö ti lege ayeke azo ti opposition ou société civile so abaa mbeni so ayeke nzoni ape, si gouvernement asara ayeke nzoni ape, si ala yeke hunda na désobéissance civile. Mais gouvernement apeut ti provoquer désobéissance civile ape. Azo so asigi si atambula so, tongana mo baa vidéo ni, ayeke akota koli, ayeke akota wali, ayeke akota mama, ayeke azo so ahinga mbeti, ayeke azo so ayeke akete amolenge wala ayeke agodobe, ayeke azo so ayeke mu motard titene ala fa baba pepe. Tënë ason azo. Parce que tënë ni so ita Dologuélé atene, lo tene na yanga ti da ti lo wala lo tene na meeting, si azo ama si ague atransformer ni ape. Lo tene tënë ni na radio Ndeke Luka. Lo tene na radio Ndeke Luka. Ayeke radio so azo ayeke ma mingi. Azo ti société civile tongana aBeninga Crescent so yanga ti ala aza mingi so, ala kue ala ke tënë so awe. Même azo so ayeke na gbe ti lo, ala kue ake tënë so. Amope ake tënë so. A-étudiant ake tënë so. Gbia ti kodro a-interdire marche ni. Lo mu yanga na ministre ti administration territoire na ti intérieur. Mais tongana azo alondo ye ti ala si ala commencé, mo atokua aturugu ti tene ague apika ngombe na li ti ala? Non. So ayeke encore ape. Lorsque société civile ou opposition ayeke sara marche, agbanzi na ala ape. Ala yeke sara marche ti ala. Mais ala so alondo atambula so ayeke azo ti gouvernement ape. Ayeke acentrafricain tongana mbi na mo so laa, ngonzo agbu ala si ala londo, ala gue ala tete ti ala. Ala gue apika zo ape, ala gue afâ nga da ti zo ape, ala gue asara mbeni ye ape. Ala sara gi ngonzo ngbanga ti so atene na ala, ala yeke ataba, ala yeke alele, ala yeke apunda, ala yeke angasabanga, ala yeke akororo. Ni laa. Voilà. Merci Mireille Solange Nzanga ndali ti question ti mo so. Ubangi Chari. Ubangi Chari. Iri ti mo ayeke Mandje Kuzu. Iri ti mo laa Mandje Kuzu. Mo poser question lani mbi ke ti répondre, mo kiri mo ga na mbi na inbox mo tene non, il faut mbi tene gi tënë. Mo fa iri ti mo awe, mbi yeda na peko ni, iri mo Mandje Kuzu, il faut azo ahinga mo. Mo yeke na Nantes, mo yeke retraité, so mo yeke ngbele proviseur ti lycée tongaso, wala mo laa ngbele proviseur ti lycée, mo sara kua na ministère ti éducation nationale, wala mo yeke professeur ti philosophie ou professeur ti histoire-géo, quelque chose comme ça. Mo tene Faustin Archange Touadéra, d'abord, mo iri mbi mo tene ministron. Non, il faut ala respecter akota zo ti kodro ti ala. Mbi yeke ministre conseiller spécial. Ministron ni so mbi hinga nga nda ni ape. Mais mbi ye nga gi daa, mbi ye gi ministron, ouais, ça va. Donc mo tene monsieur Touadéra na MCU, ala yeke déjà na campagne awe. Que photo ti Faustin Archange Touadéra amu ya ti Bangui, alondo na Point Zéro jusqu'à ahon na Damara, ti gue jusqu'à na Bambari. Mo mu lege ti Boali ti gue so, gi photo ti Touadéra na ti MCU, mbi mungo so si na Boali, photo ti Grebada. Atene lo ti ga député kâ. Bon, est-ce que mo tene président ni, lo yeke, ayeke constitution laa, et puis na code électoral ni lo yeke violer ni so ape? So campagne ade ti zi ape si lo commencer titene lo sara campagne awe so, ni ayeke lo violer constitution ape? Si mbi tene na mo, mbi tene Oubangui-Chari. Mo yeke ma gi tënë so azo ayeke tene na ya ti Facebook ou na ndö ti Twitter, aphoto so azo ayeke truquer ayeke fa na mo so, si mo yeke tene tënë ti mo so. Mbi ayeke na Bangui ge. Mbi ayeke fono na centre-ville jusqu'à Boy-Rabe. Mbi yeke londo na centre-ville, mbi yeke gue jusqu'à na Damara chaque dimanche. Mbi yeke londo na centre-ville, mbi yeke gue de temps en temps jusqu'à na mbage ti Boali. Taa-tënë, photo ti président Touadéra amu ndo kue. Na ya ti 5 kilo amu ndo, na ya ti 4e amu ndo, na ya ti 7e amu ndo, na ya ti 8e amu ndo. Na ya ti akete kodro mbi hunda, photo ti lo amu ndo kue. Mais so afa atene lo yeke na campagne ape. Parce que na ndö ti aphoto so mbi baa so, aza daa atene voter Touadéra en 2021 ape. Mbi baa mbeni mot titene voter Touadéra ape. Mbi baa ape. Mbi baa mbeni mot so asara atene MCU demande au peuple de voter Touadéra. Mbi baa ape. Mbi baa gi aphoto so azo aye lo, apopulation aye lo, si aza photo ti lo na lege ndali ti so ala ye lo. Mais mbi baa aussi photo ti ambeni acandidat, potentiel candidat. Mbi baa photo ti ala aussi awe, hein? Mbi baa photo ti ala na devant ti asiège ti ala. Mbi baa photo ti ala na devant ti acomité de soutien ti ala, gbani, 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 gbani awe, hein? Ala so kue ala yeke na campagne ape. Mais ala yeke na droit titene ala za photo ti ala na ya ti ville ti Bangui tongana ti Touadéra ape. Parce que Touadéra, l'heure so aga ti sara lo investiture, amu na lo drapeau. Atene mu drapeau ni laa, mo laa mo yeke wa ti kodro ni. Peuple asoro mo. Mais il faut peuple ahinga président ti lo. Mo yeke li na ya ti bureau ti azo, mo yeke baa photo ti président, so lo yeke na campagne? Parce que lo laa lo yeke gbia ti kodro. Photo ti lo ayeke na ya ti abureau administratif tout. Photo ti lo ayeke na ya ti banque privée tout. Photo ti lo ayeke na ya ti acommerce tout. Photo ti lo ayeke na ya ti bureau ti aDG wala ti anyen ti ambeni asociété privée tout. Est-ce que agbu ala gbungo na ngangu si ala za drapeau kâ? Si ala za photo ti lo, parce que lo yeke président ti kodro. Lo ga ti hon mbre ayeke hu na li ti lo. Lo ga ti hon, drapeau ti Centrafrique na devant ti hon ti auto ti lo. Ayeke na hon ti auto ti zo kirikiri ape. Parce que lo laa lo yeke gbia ti kodro ni. Lo yeke na droit titene photo ti lo ayeke na ndo tout. Mais tongana ambeni azo so aye lo, si ala tene ala yeke a-amicale, ala yeke acomité de soutien, ala yeke na be ti ala si ala sara photo ti lo, si ala sara banderole ti lo, si ala za na lege. Mais tongana asara daa tene na ye ti élection, fade mbi tene Cour constitutionnelle, iri ti mbeni ndo so ni zo wa, Haut Conseil de la communication apeut ti gue ti zi ni, a iri azo ni so agboto mê ti ala. Hein? C'est ça. A-affiche so ayeke payer pengo si aza affiche na lege awe. La mairie adoit titene ague abaa azo so si aza affiche so, ayeke président de la République laa ou gouvernement laa aza ape. Adoit titene ala zi ni ou ala payer. Ayeke payer affiche pengo, règlement ti affiche ayeke daa. Mais lo gbia ti kodro, photo ti lo adoit ti duti partout. Il faut que acentrafricain ahinga gbia ti kodro ti ala. Et so ayeke valable monde entier. Photo ti président ti la France ayeke partout. Partout. Na ya ti abureau administratif, ya ti abureau, partout. C'est ça. Bureau ti président Trump, photo ti président Trump ayeke partout. Photo ti président ti Chine, hein? Ayeke na lege, même gi le ti drapeau. Mo yeke tambula ti so, mo yeke baa ni jusqu'à. Hein? Zo atene tene. Parce que ala laa ayeke gbia ti kodro. Ala yeke institution. Président ayeke institution. Lo laa lo incarner la République. C'est ça. Voilà. Baa nda ti so photo ti président amu ndo kue so laa, monsieur Oubangui Chari. Mbi mu mo merci. Anicet Nazaire Redesson. Mo tene, pourquoi vous n'êtes jamais élu président? C'est-à-dire mo tene so na mbi laa mo tene. Chege, mais pourquoi mo ni so a élire mo la oko président ti kodro ape, ndali ti nyen? Mais mbi tene gi na mo, mbi tene: Tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. Babâ ti mbi so ayeke ata ti mo, Abel Goumba Nguéndé, combien de fois laa lo yeke candidat, a élire lo ape? Lo, Nzapa a iri lo awe. Arlette Laguiller, combien de fois? Georges Marchais, combien de fois? Ouvrière, ouvrier, combien de fois? Ala so Nzapa a iri ala awe. Mais mbi ngba encore vivant. Mais mbi yeke tene mo, mbi tene ti mbi na élection ahunzi awe. Ngu ti mbi ahon na devant ngangu mingi. Mbi yeke ngba gi ye ti mbi titene tongana kota ngu Nzapa apika, si mbi gi place ti goda gba. Mbi ngba na yanga da, mbi ngba ye ti mbi, mbi diko gi nginza ti mbi. Mbi diko ni, plaisir agbu mbi awe, mbi lango, mbi zingo, mbi diko gi ni. Mo ma awe, ita ti mbi. Gi na ndö ti mo laa lisoro ti laso ahunzi. Mbi mu na ala merci, mbi mu merci na azo so kue aga mingi mingi si ala ma mbi. Ngbonga ni ayeke 21h33, donc laso e sara 1 heure et demie. Ti kekereke, ti mbela, fade e yeke sara ande ngangu titene e kiri na ni na 1 heure du temps. Mbi mu na ala merci. Vivement le nouvel ordre centrafricain pour que nous vivons et jouissons de la vie au présent et dans une République centrafricaine prospère, indépendante, économiquement forte et définitivement tournée vers l'avenir. Je vous remercie, je vous embrasse très fort. Prenez soin de vous et à nous revoir mercredi prochain. Au revoir. Merci. Au revoir, Sista Angola. Au revoir. Au revoir, Kengelewa Aboubakar. Merci, merci. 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 Bonne nuit. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Merci. Merci. Au revoir. Au revoir. Allez, mbi bara ala mingi. Mbi bara ala mingi. Alléluia, Jean de Dieu. Bravo, Sista Angola. Merci. Armand de Dieu. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Timothy, merci, merci beaucoup. Omar Mahamad Djibril Sall, merci beaucoup à vous aussi. Johannes Espoir. Oh, criminel. Criminel. Jonas Nzoko, vivement le nouvel ordre centrafricain. Merci. Faustin Kwasem Ngombi, merci beaucoup. Au revoir, Régis Vianney Pana. Allez, je vous embrasse.